Konnyao Ngaolai üpong 9 üleng 1 me wang ekening. Hangke pei hüke üyin yahtüoh. Tüolan jeng khongkümpu taowe laowe hüyange wane tainyüo. Hüyange kenta mongtingpalan hei khakshupu kahtalan toishao iman-e kenpu hüyange iman-e nupu nehoi Kahwange woinang she ngi. I shishao me hanghi temyange ngoh, aowe-o hanghi-o yeshing. Hatüowe hanghi yoiyoi ne-o yengaitam. Jakihpu yatushao mu khakshupu hüyange ünupa tangte, ümeipalan te hüyange ümengpa tangte, aoyin ütinglakpu te wongnang hüyange aoyin wong yenang tüolan tangte, aoyinne toitopu pha hüyange aoyinne yepha tüolan tangte peinang. Kahta ümei ja-a ünu kahta ja phei hanghi shemeipupa ne-o yeji. Jengjeppu yahpu kahta ja, yeyahpupa kahta ja phei shemeipupa ne-o yeji. Hatüowa moilante jakihpu yatushao peinang. Hüyange hatüowa wanghinyu phang me ngaipu yeshupu yome ja ngohnang. Kahtalan üyin ngohpu hipak mong me iman ken mong-a ünu hüyange nga yonpu-e ma ngohnang. Hüyange mokshe iman linang, hüpoi üyin ngohpu kahtoknyu me aone menglakei, mengyahpoi üyin me ngohpu ne mengma-a monghamlak ütam ngohnang. Hangjingne üyin me ngohpu koiha ja-a yengkong meilang ümang phei shemeipupa. Üting üyin me ngohpalan-e iman lilak she shingnang, hüpoi ümange hango yeshing. Iman jingne hünghao tüolak hango yenang. Iman-a lan she pema teki, iman-e kenpu, iman-e nupu, iman-e loi she shangyake taipu khongkümpu iman phei liteki. Tüopa wanghinyu phang me hanghi yin ngailakei iman-e nyi she aope-o meitam yahne ye-ok. Taitüoh, nang hahying hahtüoh hüyange mongmeitüoh. Nang jing wuwüngti yingtüoh hüyange hongli mongonge ngohtüoh. Hangjingne nange hanghi ling Kahwange meiteki she inang. Nang olenge hipak phe me hüyange ngohne tamtüoh hüyange hipak phe me nang shang me minnga photüoh. Hatüo wanghinyu phang me Kahwange nangte phapu jajang japu üyin ngohpu hipak mong me nange kenpu shekonyu phei üyin mongmeiye ngohtüoh. Tüopa tipu jajang japu nyihlan me mongmeitüoh. Hangjingne wanghinyu phang me nang shangyangpu khongkümpu jingne nange tüolak-a tüolan hei ngohnang. Nange hanghi yin ling, nange toi lingtüoh. Hangjingne lipu yimjing me toi lingpu yengohlak, juteipu yenanglak, malam yenanglak, konjong yenanglak hüyange tüopa nyoite nang tainang. Taowe wanghinyu phang me ülao ja ngi. Hatüo kahtoknyu me phette okpalan-e hipak phe me üshao ngoiye okpu yengi. Hüyange mongyongpalan-e hipak phe me shüpju okpu ne yeji. Kenta mongtingpu kahtalan-e hipak phe me hahying tüopu ne yeji. Jilo pheipu kahtalan hipak phe me hakpu ne yeji. Hüyange oke shangpu kahtalan hipak phe me ütahpa shotjing tüopu ne yeji. Moilan phei yatushao ümeng haonang. Nang hipak aope peilakei, nange aope-o yeshing. Ten me mokshe phopu aohalan kih-e, shan me ompu nyah kih-e, kahta üha-a ünupa ülüm jawe tantanyange kahta tangte aope ngoikelak yeshingpe ngohnang. Taowe aope-o wanghinyu phang me hatüo konjong hangshin yinon leppu ümei ja ngi. Hüyange hatüo üjingne toinyu ja she lai ok. Meiyange kahta-o yenangpu chingha ja ngoh. Wongnangpu ahngpa jawe tüopa chingha, iye tüopa ching neikon hüyange janpenyu menge onge wilak jingne tam. Tüopa me toiha kahta ja ngoh, hüpoi i konjong ngohpu kaiye tüopa chingnyu yane tam. Hüpoi phei me i jeng aowe-o taiye yetüoh. Taowe hipak phe me ngaoyangki konjong-a wong phei shemeipu. Hüpoi aowe-o toiha kahta konjong phei ngohnang she yetaitüoh. Yejema iye hanghi i, taowe mong yepha. Wuwapu pangha yome wanglam lampa jawe ingwenpu phei-a, konjong pheipu kenta mongtingpu jawe jenge ngaopu ngao jaipupa shemei. Konjonge yongla phei ünyei shemei she lingnang. Hüpoi ünu kahta jawe toimei ma-e mahtamnang. Hoi, ümang jawe üpeng meipu minnga namne tamnang. Hüyange üjingha wupu-wupu jawe konjong üyong mahtamnang. Kenta mongtingpu mongjange yoi yakja yeme tainang. Hüpoi wupu mongjange yaknya yeme tainang. Üne-o aope wupa lamnyu me kemyapei iye yeshing ok. Hüpoi hüyange haopu lili te taowa wupa she inang. Wanglam lampawe nang phei teiye mongshih ngai ma-a nang toishao tahtüoh. Hangjingne jenge ngohpuwe paopenpu üyong-o min eima she taolak. Hatüo me ngaoting ye-ipu ja taowe wanghenyu pang me ngeyangki. Hatüowa wanglam lampalanne ngaoting ye-ipu. Hakpa kahtalante ye-i yeshipe tüoyange wupalante pahi wanglam lampu shotjing phanang. Ayi üyonglan rapalan kih-e yame kemwante rapalan koipong tokme ongyange taowe ngeyangki. Aoyinne kahsha shao iman tüopa me yitlak. Hüyange aoyinne jan menge ongpuwe imante jotlak. Nange long kaowe toi lingpu ne meng ma-a, longe nangte maya tamnang. Nange hantetpu ne meng ma-a, tüopa tingpuwe nang mayanang. Nang wa yepa hüyange tüo yeyei ma-a, tüopa jonlak nan jingne nange ngange toi linglak ne ngainang. Saotan-e teme tapu ünyei juteih wang ngoinang. Puwe nangte üwangne jotne tamyang phei ma-a, pu hangke niye yahlak wongpongne yemeng. Kenta mongtingpu jawe ngaopuwe ite minyong ngampei yahpei. Hüpoi wupawe yoi ngaowe yoi nying nyingke menge tamnang. Iye nga yonpu ngao phei ngaowe wangnang, hüyange ütingpa me nga shonnang. Wupawe ngao khan ngaonang, ünepa me hanghi ngailakei aowe-o yeshing ok. Hüyange kahta li phei me hanghi ngailakei aowe-o temante ye-i oklak. Wupa toishaowe iman moilan mongshangne tamnang. Hangjingne chingnyu te hangke yelak iye shinge yenang. Nang tepu ahngpa-a shilaha, hüyange nang tepu wanglam lampalan-e phayange napning te ngoi she mo hahying. O kahtok, nang jingne ünyu kei, hüpoi kahmük ja-a ao ahngpawe yoi nying nyingke wanglam lamme ok. Hüyange woipalan aoyinne hipak khakshuwe hahying. Aoyinne iman nying nyingke teke ok, hüyange jokke ngane yetem yatu shao meipu. Kahta jawe inok sheplak jingne nehoi ye-okpe jemloi jok ma-a wai onglak. Hüyange nok-a toi talak momopuwe nang mongmei tamnang. Hüyange wowing tiye nang hongli ne tamnang. Hüpoi ngin yenang ma-a nange hanghipa-o ngohne ye-oklak. Nang juteih me nühoi ahngpa te ngao ta nyai. Hüyange loa ngao jing nang sinjing tüp me nühoi hakpa te ngao ta nyai. Aoha jawe ngaolan-a yah taine ok. Hüyange nange hanghi ngaoyangki imante ilak. Nang hayinge yengtang me shon tamtüoh. Hangjingne nange nyih nangjange ngohyange tüopa-a lai tüolak. Nange lai tüolak-a üken nyit yejema-a tüt me nühoi angtüoh. Hangjingne hatüo kahtoknyu me hangkihpu yatu shao ümeng nange haolakei, nange aope-o shinge yenang. Aope wangphom nyeilakei waikeinang. Aope hi yekao hiyi hüya api me piya toiye talakei hangne-o yeji. Aope ken yekao me yei tüoken me toitayange ngohlak. Aoyinne wangmeipu tan ngohlakei, teilipu ye-oklak. Hüyange aoyinne wangphom te laiye ngohlakei, tayahpu ye-oklak. Nange wangyang lam yeshingpu kih-e yejema nyuyong naonyoi me naha wan-a hangke jong yeshingpu kih-e tüokih-e Kahwang aohiye khongkümpu linge ngai i toishao nange yeshing oklak. Nange üli-a shom me-o hüyange ünpong me-o taitüoh. Tüoken khongkümpu meiye phawe jonglak hüya yejema-a japa hipak me taipupa phei shemeilak, nange aope-o shinge yenang. Wangngai-a nyaisheme hüyange meke wanghi te leilak-a lanyiklakpa ngohnang. Nang ngoh okpu wangpeng lili jingne monghahtüoh. Nang hangshin jinlaowe ngohlakei hangne-o üji. Tüoyangpoi liyange wangnyak me ngohlak hipakpa shelao she ngohnang she taine tamtüoh. Hanghi peikelak laiye tanlak-o jajang japu. Tangshimlan nang tangshimwan mong ongtüoh. Nang tangshimwante mongmei yah. Nange hanghi linghuwe tei lingtüoh, hüyange nang mongjange lanyikpu te woitüoh. Hüpoi taitüoh yah, nange hanghiyin linglakei tüopa jingne Kahwange nangte ngaophen phalak. Hanghe-o nangte mongshangne tatam, yejema nangte take peine tatam. Nange hipak laowe tangshimne yengoh oklak. Hipak ümengpa manpeipe nang tangshim hipak me nang linge ngaipupa taitüoh yah. Hüyange aope wangpeng ümenglan owe peilakei nange ilak. Tüolan me mong, ümong meipu hango yenang. Wanghi üti hei wangngai hüyange linyu hei shanhalan yeye mantape hüyange waiphei wangphom lai ilak. Aope nok yompalan ninlakei hüyange wongnangpu kahtalan khaimalakei hüyange sheko iman ütam ja hei tüopu jingne shim shupalan laklakei hüyange aoyinne tao kaiye leinang iman yei malakei. Aope chingkeng lamnyu mepu takaplan letyange ngohlakei hüyange aope shimshupu wüng jowe laklakei. Aope aohalan ngaowünge nang loine tamphalakei hüyange yalalanne lokpu hemwüng yejaipe lowe laklakei. Üne-o ütang yi me hanghi ngai tüolante iman nyemlak hüyange ümeng lingpalan-a tailaklan me almond pi me üpeng ngai hüyange tüolan tangme taklan pa hüyange lanyikpu yenangpe mah. Hangjingne kahta-a jintepu yoi nokte taiye mah hüyange chingkeng lamnyu lan pawe, mang sappalan kem, khüm wu manphenpe, yejema huntik manpaipe, yejema yengnung me yenglei manpaipe, yejema yengtik song me aya mankaipe, hüyange i ngohyangpu kih-e, kamüka kahtokne lei yiwante, hüyange yaha-a phapupa Kahwang tangte lei yiwante nange taitüoh yah. Jajang japu-a, jajang japu she kon hei ngaopawe inang. Khongkümpu-a jajang japu. Kon hei ngaopa-a, kenta mongtingpa ne mengpu jingne sha-a ne yeji. Iye hanghe shing kahtalante yelakpe tüopa nyüowe tam. Iye tet ngaolan yam, hüyange yinonpu phei tüolan tepu ütingpa te tokke lei. Kon hei ngaopawe toloimei tampu ngaolan tüolan tüolak jingne ngang. Hüyange iye nyanpu ngaolan-a ütingpa, kenta mongtingpa lanne ngaowe angpulan-a nyilan woilak jingne, nyiyompawe jonpu jükelüppu shengshao kih-e, hüyange shaijempu teitapu konlan-a mongjonge teketapu lak mongpu shinne mongnang. Aha, tüolan kaiye üne-o kentinglak jingne ülam ja ngohnang. Laiteplan mawe nyanlingpu me üküm ngoipu yenang, hüyange jamloi lai yampu-e i mei me nang towe nyailak. Tüolan khongkümpu phei me ilak ülam ja hei ngohnang. Kahwangte nyamtüoh, hüyange i ngaokenglan jaitüoh. Hangjingne tüolan jingne hei kahta-a linge ngaiyangki. Hangjingne lingyangpu sheme lampi jingne ümeng ja, ümei ja, hüyange lowe lingyangpu lili jingne Kahwange ngaophen phalak.